Дала бах Къуръан чохь: «كل نفس ذائقة الموت». كل نفس, дерриге са, дерриге дегӀ. ذائقة الموت, валар Ӏовшдеш ду бах. Адам валар Ӏовшдеш ду. Малайкаш валар Ӏовшдеш ду. Жинаш валар Ӏовшдеш ду. И Аллах воцург цхьа хӀума дисур долуш дац. Шадерг делла дӀадер долуш. Тахана вайн валар дуй хаьа, цунах олу Ӏилмул якъин олу цунах. Билггал дуй хаьа вайн. Ну, чам баьккхина бац вай цунна. Вай цунах чам баьккхина бу олу хаьа цунах, Ӏайнул якъин олу. Чам ма баьккхина. Масала, Ӏаж бу хьуна иза, Ӏаж буй хиан. И Ӏаж буй хиан. Цунах олу Ӏилмул якъин, действительности, и Ӏаж буй хиан кхо. И Ӏаж схьаэцна, и кхелла кхахь, тӀаккха цунна чам хиан. Цунах олу Ӏайнул якъин олу. Ӏилмул якъин ду тахана вайгахь, цхьа зама тӀе ма йиънехь, Ӏайнул якъин хир долуш ду. Кхеташ цунах. Дойкур-Эвлар Докку, и цхьана буьйсанна, Ӏуьйкъана, гӀеттина волуш, велхар са а даьлла, воьлхуш хезар бах цуьнан хӀусамнанна. ТӀаккха иза чу иккхина, хьенех, хӀума ца хилла аьлла. Дойкур Доккус элира бах, ца хилла аьлла. ТӀаккха цо элира бах хӀусамнанас, Делан дуьхьа ала, хӀун хилла аьлла. ТӀаккха дона Дойкур Докку, Дала даржехь лакхаваккхийла, цо элира бах, хӀумма а ца хилла, цхьа хӀума дага а деана, воьлхуш вара ша аьлла. Делан дуьхьа дийцича элира бах хӀусамнанас, хӀун ду иза аьлла. Оцу метте Дойкур Докку вац цо цхьа хаза дешнаш аьлла. Ша каш чу охьа а виллина, ша каш чу охьа а виллина, шена тӀе латта хьаькхна, шу цӀа гӀон долу де дуй аьлла, и дага а деана воьлхуш вара, кхетий цунах. Дойкур Доккус именно и метте билггал хӀунда яьккхина хаьий, ладогӀа кху хьадис, чӀогӀа хьадис. Делан Элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الميت», велла стаг вац, «إذا وضع في قبره», и каш чу охьавиллича, цунна тӀе латта тесначул тӀаьхьа, цунна тӀе латта тесначул тӀаьхьа адам дӀагӀур ду бах, цӀа дала долур ду бах. Оцу меттехь оцу велла стаг вац, оцу каш чу Ӏуьллуш волу, цунна хезар ду бах: «ليسمع خفق نعالهم», церан мачийн тата хезар ду цунна, уьш цӀа боьлхуш. Безарш, бовзарш, хьо вита а витина, цӀа боьлхуш бу. Хьуна дата вогӀучу ира ду хьан хазар чохь, хьуна даже церан мачийн тата хеза хьуна. Ша а витина дӀабоьлхуш бу уьш оха, пайда ца бер. Уьш дӀа ма баханехь, хьан догӀуш Делан Ӏедал ду, хаттар дан ши малик ду хьан догӀуш. Уггар чӀогӀа меттиг яц и, Дойкур Доккус ма-аллара, ладогӀа. Ша каш чу охьа а виллина, шена тӀе латта хьаькхна, шу цӀа доьгӀна долу де дуй, и дага а деана воьлхуш ву ша аьлла. Каш чу охьа а виллина, шу шена тӀе база хьаькхна, шу дӀадоьгӀна де дуй, и дага а деана воьлхуш ву ша аьлча, цуьнан хӀусамнанас олу цуьнга, Доккига: «Аша а и дийцича, шу Делан гергара нах ду бохуш ду, дика нах ду бохуш, нахана дика хийча. Аша а и дийцича, оха хӀун дийца деза?» элира хӀусамнанас. Оцу меттехь Докку цуьнга аьлла, ладогӀа, ма чӀогӀа къамел дина цо цуьнга. Хьенех, элира цо. Шуй, тхой дуьйцу меттиг яц вайн. Шуй, тхой дуьйцу меттиг яц вайн. ХӀунда аьлча, хьо мел чӀогӀа воккха эвлаяъ валахь а, хьо мел чӀогӀа воккха пайхамар валахь а, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а да ялсамани чу гӀур вац аьлла шен Ӏамалца, Дала къинхетам ца бахь. ТӀаккха Делан Элчане хаьттина: «Я Расулаллах, хьо гӀур вац?» аьлча, «ولا أنا, ша а гӀур вац», аьлла цо, Дала шех къинхетам ца бахь. Ӏесаниг ялсамани чу гӀур вац, Дала къинхетам ца бахь. Диканиг ялсамани чу гӀур вац, Дала къинхетам ца бахь. Цундела аьлла цо: «Шуй, тхой дуьйцу меттиг яц», аьлла, Делан къинхетам буй, цо кӀелхьардохур ду вай аьлла. Кхетий? Дала шен шорта хилла болу къинхетам бойла вайх. Дала декъалдойла вай. Дала вайн дайшна а гечдойла. Дала вайн наношна а гечдойла. Дала декъалдойла вай. Тахана вай вовшах ма-тоххара, вай цхьа а дӀа ца къасталуш, Дала ялсамани чохь цхьаьна тохийла вай.